Feley peñi, mari mari. Mari mari peñi. Fey ta, ¿iney pingeymi ta eymi peñi? Iñche Héctor Mariqueo Painemal pingey ñi üy. Fey llemay, ¿chew ta tuwimi peñi? Iñche Cholchol püle tuwün, Karerüngi pingey tañi lelfün mapu. Feley. Fachantü küpaymi tüfachi trawün mew, fey ta ¿chem trokifimi ta eymi peñi ka ti mapudungun, kom feychi dungu tüfa fachantü dungungelu? May, mangelpeen eymi tati, eymi mi duam fey ta mülepan, fey ta ayüwün dungu tati, küme kom fentren che trawüy, mülepay ta domo, mülepay ta wentru, chachay, pu wünenkeche ka, fey ta iñche ñi rakiduam ta küme trokifiñ ka, femngechi küme küdawyenerkimi tati, entuymün tüfachi dungu, pewfaluwi ta rakiduam ka, ka taiñ tutewam ka, taiñ kiñe rume tañi witrampüramtuafiel ta mapudungun, taiñ dungun, fey ta küme dungu tati, kiñewtuael tañi mapuche mu. Tüfachi dungu, newentuael ta tüfachi amulerpuael tañi mapu, ñamnoael. Kümelkamekerkimi tati peñi. May, fey tati peñi, chaltu may tami küpan mew ka, tami kompaña mu pefel fachantü. Femngechi müten tati peñi, fey ka lemoria tami pu che, küme tami ruka mew. Mañum may peñi, chaltu tami mangelfiel, fey ta küme ayüwkülen puwtuan ka femngechi puwültuan ta tüfachi nütramka, tamün mekeel tüfachi waria mew. Chaltu peñi. Feley.